أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, цогиги нухалъ ракӀалде щвезабизе бокьун буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гьал хириял моцӀал бабихьигун бицун букӀараб: «إن لربكم في أيام دهركم نفحات», – абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакълъунго нужер БетӀергьанасе нужер гӀумрудул къоязулъ рукӀуна кьолел сайгъатал. «فتعرضوا لها», нужеца нужго элде раккизаре. Гьел сайгъатал нужерго щолеб хӀалалъ хьваде нуж. «لعل أحدكم أن تصيبه منها نفحة لا يشقى بعدها أبدا». Рес буго, хьул буго, гьел Аллагьас кьолел сайгъатазул гьеб цо сайгъат дуеги щун, гьелдаса хадуб дур тӀокӀалъ талихӀ къинчӀого букӀине. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьал хириял моцӀалго, гьел Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул нафахӀатал, сайгъатал рикьулеб моцӀ буго гьаб. Амма хасго цӀакъ цӀикӀкӀун гьел Аллагьасул рахӀматал жиндилъ халкъалде чӀехьолеб, Аллагьасул сайгъатал сундасаго кидагӀаги рукӀаралдаса цӀикӀкӀунги кьолеб сордолъун буго тӀаде бачӀунеб бугеб ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ бицанани, гьеб хирияб сордоялъ муъминчиясе рес букӀуна, яги гьединаб цоги хирияб гӀужалъ. Цоги-цоги гӀадатиял гӀужаз, гӀадатиял сардаз, нус-нус сардаз хажиги хӀатта хӀасул гьабизе рес гьечӀеб, жиндие щвезе рес гьечӀеб жо щвезе рес букӀуна гьединал сардаз. Элъ гьединаб хирияб, кӀвар бугеб сордо гьеб букӀиналъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир уммат ахӀулеб буго гьеб сордо кӀодо гьабизе, гьеб сордо жинца чӀаго гьабизе дугӀаялдалъун, истигъфар, тавбу гьабиялдалъун, Къуръан гӀемер цӀалиялдалъун, гьелда релълъарал цогидал Аллагьасе гӀагарлъулел гӀамал-гӀибадаталдалъун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها». Гьеб ШагӀбан бащалъараб сордо бачӀараб заманалъ, нужеца гьелъул сордоги чӀаго гьабе, нужеца гьеб къоялъул кӀалги ккве. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь, гьеб барааталъул сордо тӀаде бачӀигун, гьеб сордоялъул бакъ тӀерхьигун, Аллагь рещтӀуна дуниялалъул зобалазде. Ва Аллагьас абулеб букӀуна: «ألا من مستغفر فأغفر له». ГьечӀищ цохӀониги чи жинца мунагь чури тӀалаб гьабулев, дица гьесие мунагь чуризе букӀине? ГьечӀищ щивниги чи ризкъи тӀалаб гьабулев, дица гьесие ризкъи кьезе букӀине? ГьечӀищ балагьалде ккарав чи, унтарав чи, балагь, унти тӀаса босизе букӀине жинда гьарун, гьабулев чи гьечӀищин абун: «ألا كذا، ألا كذا، حتى يطلع الفجر». Гьагъадин абулеб букӀунила БетӀергьан Аллагьас рогьел баккизегӀан сордоялъул. Гьеб кӀудияб нигӀмат буго гьеб сордо хӀакъикъаталда. Жинцаго Аллагьас тӀалаб гьабулеб буго: «Жинда гьаре, гьаре, гьечӀищ гьарулев чи, дица гьесие кьезе букӀине, кинаб батаниги гьаре». Гьединлъидал муъминчияс, гьединлъидал ахираталъул ургъел, кӀвар бугев чияс гьединал гӀужал, гьединал сардазе цебехунго хӀадурлъи гьабула, цебехунго элъи хъаравуллъи ккола, ракӀги къачӀала, черхги къачӀала. Гъодинаб гӀужги тӀаде бачӀун, Аллагьасул кьолел сайгъатал, Аллагьасул кьолел рахӀматал къабул гьабизе жив хӀадур вукӀунеб хӀалалъ. Цинги Аллагьас гъобги кьун жиндие щвараб мехалъ, кӀиябго рокъоб тӀокӀалъ талихӀ къунаревлъун лъугьине рес буго чи. Щай? Хал гьабе цо. Гьеб сордоялъ гьабуна дугӀа: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة». Я Аллагь, дуца дун тӀовитӀе гьаб дуниялалдаги доб ахираталдаги. КӀиябго рокъоб талихӀ щвана гьав чиясе дугӀа къабуллъанани. Жинда гьаре абун Аллагьасги абулеб бугелъулха. Гьанже гьел сардазул хӀакъалъулъ гӀемераб жо бицун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазулъ. Аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «Дида Бичасул Расул, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кьижун йикӀарай гӀадан, аскӀов ватичӀого вегун, аскӀов вегун вукӀарав чи. Дун къватӀие яхъана, киве ана, щибде ккана абун балагьизе, жинда авараг ватана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, БакъигӀалда, жинца эхеде квералги рорхун дугӀа гьабулев. Жий йихьараб мехалъ, жинда абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أكنت تخافين؟ Я ГӀаиша, дун хӀинкъизищ хӀинкъарай Аллагьасги, Аллагьасул Расуласги дуда аскӀоб зулму гьабиялда?» Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьалда аскӀоб базе кколеб сордо, иргадулаб сордо, цоги чӀужуялда аскӀовеги ун, гьеб зулму дица гьабиялдайищ мун хӀинкъарай, ГӀаиша, абун абулеб гьасулда. Гьалъги абулеб: «Я Бичасул Расул, дида хӀакъикъаталдаги гьедин ракӀалде кканаха, дида ракӀалде ккана мун дурго цояй лъадиялъухъ ун ватилин», – абун. Эмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагь рещтӀуна барааталъул сордоялъ дуниялалъул зобалазде ва жинца чурула мунагьал гьеб сордоялъ жиндир лагъзадерие». Доб мехалъ букӀана тарихалда жаниб цӀар араб Калб абураб тухумалъул гӀи, гӀемерал чагӀи рукӀун руго гъол. Гъозул гӀиязул тӀомазда буге рас рикӀкӀун мунагь чурула». Цоги буго риваят: «ГӀаиша, дун ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан дихъе амруги бачӀун, БакъигӀалде ун вукӀана, БакъигӀалъул агьлуялъе дугӀа гьабизе», – абун. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, гьеб сордо тӀаде бачӀунеб буго. Гьеб сордо тӀаде бачӀиналдего гьанже цо-цо чагӀаз, цо-цо, дида лъаларо гъол диналъул чагӀи гъозда абилеб, щиб гъозда цӀар лъелебалиха, гуро гьеб сордо бидгӀа буго, гуро гьеб сордо хӀарамаб буго, цинги гьеб жо данделъун кӀодо гьаризе бегьуларо абун кӀалъалел чагӀи гьанжего раккулел руго. Ай, цебеккунго, в кавычках, нилъ гъолъие хӀадур гьаризеха. Нилъ гӀенекке гьанже, дица ункъавго мазгьабалъул рагӀи бицина нужее, ункъавго мазгьабалъул. ТӀоцебесеб иргаялда Ибну ХӀажар ал-Гьайтами, гьес жиндирго Аль-Фатава аль-Фикъия тӀехьалда хъвалеб буго: ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо. والحاصل أن لهذه الليلة فضلا. ХӀасил абун хъвалеб буго, кинабго жо гӀемер бицун хадуб, гьаб сордоялъе бугила хиралъи, тӀокӀлъи. Гьаб сордоялъулъ букӀунила мунагь чури жиб хасаб цоги сардазе гьечӀеб. Гьаб сордоялъ букӀунила дугӀа къабуллъи жинда хасаб цоги сардазулъ букӀунареб. Гьелъие гӀололъун хъвалеб буго Ибну ХӀажарас. Гьелъие гӀололъун: إن الشافعي رضي الله عنه قال إن الدعاء يستجاب فيها. ШафигӀияс абулеб бугила, гьеб сордоялъ гьабураб дугӀа къабуллъулин абун. ХӀакъикъаталда ШафигӀиясул рагӀи буго гьадинаб: الدعاء يستجاب في خمس ليال. Гьабураб дугӀа къабуллъулила щуго сордоялъ. في ليلة الجمعة, рузман сордоялъги, والعيدين, кӀиябго гӀидалъул сордоялъги, وأول رجب, Ражабалъул тӀоцебесеб сордоялъги, ونصف شعبان, ШагӀбан бащалъараб бараатал сордоялъги, абулеб ШафигӀияс радияллагьу гӀангьу. Хадуб, нилъеца бицана цо гьаб, анцӀго, кигӀан бокьаниги, Нававиясул, цинги гӀемерал рагӀаби руго нилъер мазгьабалъул. Гьанже цоялда къокълъун чӀела нилъ, заман халатчӀого букӀине. ХӀанафиязул. Эс хъвалеб буго хӀанафиязул Ибну Нуджайми абулев гӀалимчияс Аль-БахӀру Раикъ абураб тӀехьалда: ومن المندوبات, мандубиял, суннатал жаласан буго Рамазаналъул ахирисеб анцӀго сордо чӀаго гьаби, кӀиябго гӀидалъул сордо чӀаго гьаби, ЗулхӀиджалъул анцӀго сардал чӀаго гьари, ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо чӀаго гьаби, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисал рачӀун ругел кинниги, хъвалеб буго ахиралда. Хаду, Малик имамасул мазгьабалъул гӀалимзабаз хъвалеб буго, Ибнуль ХӀаж аль-Маликияс, жиндир тӀехь Аль-Мадхал абулеб тӀехьалда. ШагӀбан бащалъараб сордо абун гъолъие фаслуги тӀамун, отдельно разделги хъван гъос хъвалеб буго. وبالجملة, общий къагӀидал гӀам гьабун абунани, гьеб барааталъул сордо Лайлатул КъадригӀан хирияб батичӀонаниги, кинниги. فلها فضل عظيم وخير جسيم, гьелъие буго кӀудияб тӀокӀлъиги, гьелъие буго гӀемераб хиралъиги. وكان السلف رضي الله عنهم يعظمونها. Салафу салихӀун рукӀана гьеб сордо кӀодо гьабулел, чӀаго гьарулеллъун. ويشمرون لها قبل إتيانها. Ва гурун гъуждулгун, гьеб сордо тӀаде бачӀиналде гьез гьелъие хӀадурлъиги гьабулеб букӀана абун. Хадуб, нилъеца рехсана лъабго мазгьаб, ункъабилев, Ибну Ражаб аль-ХӀамбалию. Гьес хъвалеб буго, гьеб сордоялъул хиралъиялъулги бицун: فينبغي للمؤمن أن يتفرغ في تلك الليلة لذكر الله تعالى ودعائه. Муъминчиясе рекъола гьеб сордо тӀаде бачӀиндал жив регӀизе, жив освободиться гьавизе, Аллагь рехсезеги, дугӀа гьабизеги ва гӀайибал рахче абун гьаризеги, ургъелал тӀаса росе абун Аллагьасда гьаризеги, وأن يقدم على ذلك التوبة. Сундасаго цебе тавбуги гьабизе. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб сордоялъ гьабураб тавбу къабул гьабулин абун. Ункъавго мазгьаб нилъеца бицана. Гьелда тӀаде. Гьезул, жагьал нилъер мацӀалда абуни салафитал. Гьезул имам, гьезул лидер, авторитетлъун эзие кколев Ибну Таймиятихъ гӀенеккенилъ. Гьев Ибну Таймиятил Ас-Сиратул Мустакъим абураб тӀехь буго. Гьал тӀахьал нилъеца рехсарал, жеги рехсезе ругелгиха. Гьевго Ибну Таймиятил МажмугӀул Фатава, киналго бокьарав чиясе балагьизе бокьани дица абулебха камералдаги, гьаб хабар рагӀараб мехалъ. Гьал киналго руго интернеталда тӀахьал бокьарав чиясе балагьизе бокьананиха нагагь. Гьес хъвалеб буго Ибну Таймиятица, ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо, فقد روي في فضلها. Гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ рицун руго хӀадисал, марфугӀиял хӀадисал, гьединго рицун руго асарал, хабарал, ما يقتضي, гьеб киназго бицунеб буго, киназго тӀалаб гьабулеб буго, гьеб букӀин тӀокӀ абураб хирияб сордо. وأن من السلف من كان يخصها بالصلاة فيها. Гьединго салафу-салихӀиназул рукӀана церехун чагӀи, гьеб сордоялъ как баян жиб хас гьабулел. Гьеб буго эсул рагӀи, Ибну Таймиятил. Гьелда гурелъаб жо буго эсул гьеб МажмугӀ фатвабазул тӀехьалдаги. Ну, палхӀасил, диналъул вацал, гьалда абуларо суннатила абун. Гьеб барааталъул сордо мажгиталдаги рачӀун, жамагӀатги гьабун, чӀаго гьаби, гьеб жо гьелда суннатин абуларо. Амма гьеб жо бидгӀаги кколароха. Щайгурелъул гӀемералъун ругел гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб мажгиталда гьеб сордо жамагӀаткун цадахъ чӀаго гьаби бидгӀа кколаро абун. Цо-цояз хъвалеб буго, мажгиталда цадахъ рахун цинги чӀаго гьаби, гьеб жо сунналъуларо, амма гьабулеб бугони карагьатаб гьечӀо абун. Гьанже палхӀасил, хириял диналъул вацал, ункъавго мазгьабги бицана, гьезул имамасул Ибну Таймиятилги рагӀи бицана, гӀалимзабазул ихтилафги бицана, цохӀонигияз абичӀоха хӀарамаб буго, бидгӀа буго абун. Гьелдалъун гьезул мурад щиб бугеб дида бичӀчӀуларо, нужедаги дидагӀанги бичӀчӀулебги батиларо. ГӀицӀго цохӀо гьаб дин биххизабизе гуреб батӀияб. Элъ, иншаалла, нилъеца гьеб сордо чӀаго гьабизе буго, чӀаго гьабизе буго жамагӀаткун цадахъ рахун мажгиталда. Щайгурелъул гьеб бидгӀалъунги рикӀкӀунеб гьечӀо, хасго нилъер заман хал гьабун, живго жиндаго рокъов хутӀарав чияс цинги жинцаго гьеб сордоги гьабизехъин гьечӀо. Гьедин бугеб заманалъ, жамагӀаткун данделъун, бицунеб вагӀза-хабарги камуларо, гьелдасан цо чиясе щунги пайдаги щола. Элъ, иншаалла, нилъеца гьеб сордо жамагӀаткун цадахъ чӀаго гьабизе буго. РачӀине Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Гьанже гьеб сордо тӀаде бачӀиналде цо цебеккун нилъеца хӀадур гьабизе ккараб жо буго, диналъул вацал. Щайгурелъул хирияб сордо буго кутакалда. Гьараравщин дугӀаги къабул гьабулеб, тавбуги къабул гьабулеб, ургъел цинги къварилъи тӀаса босулеб Аллагьасда гьаранани, амма гьеб кинабго жо гьарун, мунагь чуруларел, ризкъиги кьоларел, цо хасал общий хӀадисал данде къан хӀисаб гьабураб мехалъ, микьго чи вуго гьеб сордоялъул жидее сайгъатал, рахӀматал, нафахӀатал щоларел. Щал гьел? ТӀоцебесеб мушахӀин. Нилъер мацӀалда абуни, гьев чи ккола хӀалхъубав чи. Диналъул вац жиндасан лъикӀ вукӀин квеш кколев чи. Кинаб рахъалъ бунаги, боцӀул батананиги, диналъул рахъалъ батананиги, сундул рахъ батананигиха, гӀелму батананиги. ХӀалхъубав чи. Гьев гьезда кьосан вахъарав вуго. КӀиабилев кагьин. Гьев чи ккола палихъан. Пал тӀамулев чи. ГӀарацги босун, дур букӀунесеб бицунев чи. Гьелъул хӀакъалъулъ цебехун гӀемер бицана. Гьел чагӀи руго прямой къагӀидаялъ шайтӀабаздехун, жиназдехун хурхенги гьабун, гъоз абураб жоялъеги мутӀигӀлъун, куфруялдеги ун, гьанже цо-цо жо гъоз бицараб. Гъозда цинги доб малаикзабазухъе битӀараб хабаралъул гъозе шайтӀабаз, жиназда бикъизе щвараб, гъоз цинги гӀадамаздаги бицунеб. Элъ нилъецаги цо-цо чагӀаз абула гъоз битӀараб бицунилахъали. БитӀараб бицун дагӀби гьечӀо. Амма 100-да кьоса 99 гьересиги букӀуна гъозул. Гьел чагӀи ккола кагьин. Лъабабилев мудминул хамри, гьев ккола жо гьекъеялда даимав чи. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀемер цебехун бицана, жо тӀаде бичӀчӀи кьезе ккараб жо гуро гьеб, Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги, гьанжелъизегӀан гӀемерал гьекъолел рукӀаразги тунги буго, иншаалла, гьел хутӀаразги тела. Ункъабилев рибаялда ругел чагӀи. Под процент хӀалтӀулел чагӀиха. Хадусеб зинаялъул агьлу. Гьединго гьезда кьор руго анлъабилел, эбел-инсуе гӀакъуба кьолел чагӀи, батӀаго прямой магӀнаялда гъол рухун кьабун гуребгиха, эбел-инсул рас хъахӀлъизабулел, эбел-инсуда тӀаде ургъел цӀалел, эбел-эмен разилъулареб хӀалалъ, цинги халкъалда, жамагӀаталда гьоркьо гъозе рогьо-нич щолеб хӀалалъ хьвадулел лъимал. Гьезиеги гьаб сордо, гьелги Аллагьас махӀрумав руго. Хадусебги анкьабилеб жодоца гӀагарлъи тӀезабулел чагӀи, гӀагарлъигун барщулел чагӀи. ШаргӀияб хӀужа, шаргӀияб гӀиллаги гьечӀого. Цинги гьединго ахирисебги руго сихӀру чагӀи. Жодоца гӀадамазул берги бухьун, гӀадамал махсарда кколел чагӀиха. Гьел микьго чагӀи гьеб сордоялъ щолел рахӀматалдаса махӀрумал руго, амма табу абуласул рагьу кидаго табуялъе рагьараги буго. Гьазда кьосан цогӀаги сифат жиндилъ батарав чиясе рес буго ракӀ-ракӀалъ табу гьабизе. Гьеб сордо тӀаде бачӀараб мехалъ, гъол сайгъатал, рахӀматал жиндиеги щвезе рукӀине. Гьанже гьелдалъун тела, диналъул вацал, хадусеб цинги элда хурхараб жо нилъеца гьеб сордоялъги бицина. Цо гьитӀинабго гьанже дие хитӀаб гьабизе бокьун буго нилъер дора Украиналда ругел цинги гӀолохъабаздаги, гьезул рукъалъул бищун цересел гӀагарал чагӀаздаги. Валлагьи, гьедун абунаниха, цӀакъ ракӀцин барахщулеб буго гьезул эбел-инсуда цӀехезегицин лъималазул хабар, гьезда бугеб хӀал бихьун. Щайгурелъул щинаб сагӀаталъ, щинаб минуталъ руго гъо чагӀи ожидать гьарун, щиб хабардай бачӀина абун. Иншаллагь, гьеб нужуда тӀад бугеб ургъел, эбел-эмен рукӀа, рокъойги лъади йукӀа, вацал рукӀа, цебесел чагӀиха хас гъозул, гьеб Аллагьас гьадинго гӀададиса теларо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم», бусурбанчиясе щоларо кинабгӀаги черхалъе свак, захӀмалъи, щоларо гьединго черхалъе унти, щоларо ургъел, «ولا حزن», щоларо пашманлъи, «ولا أذى ولا غم», щоларо гьединго къварилъи, ургъел, «حتى الشوكة يشاكها», хӀатта жиндир, жинда хӀунсараб доб зазалъул хӀурагӀангицин гьитӀинаб жоха, гьелъул къадаралъ Аллагьас гьесул мунагь чурун гурого. Сордо-къоялъ ургъалда ругел, кьижун сахаб, цинги парахатаб макьу щоларел гьел, гьезул гӀагарал чагӀазе, иншааллагь, гьезул сабруялда рекъон, гьезие щвараб къварилъиялда рекъон, гьеб жо теларо Аллагьас гӀададиса гьезие. Ну, гьелдаго цадахъ, хириял диналъул вацал, хириял умумул, улбул, бусурбанчиясул игӀтикъад бугоха нилъер, нилъеда Аллагьас хъвараб гуреб батӀияб жо бихьуларо. Нилъ гьелде кидаго хӀадуралги рукӀине ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك». Дуда лъай, дуда ракӀчӀун лъай. Дуде щвараб балагь-къварилъи батаниги, дуде щвараб нигӀмат батаниги, щиб жо батаниги дуде щвараб, Гьеб жо букӀинчӀо, мунги гьоркьов тун инзе букӀараб жо гуро гьеб. «وما أخطأك لم يكن ليصيبك», амма мунги гьоркьов тун араб жо, гьебги дуе щвезе букӀараб жо гуро гьеб. Гьединаб игӀтикъад буго нилъер киназулго бусурбабазул. Бихьизе хъвараб жо, гьелдаса нилъер рорчӀизе бакӀ гьечӀо. Кинниги Аллагьас гьаб дуниялго гӀуцӀун буго сабабазда. Дир гьаб хитӀаб тӀоцебесеб иргаялда, жалго гьел дора ругел гӀолохъабазде, гьаб хитӀаб гьезухъе щвананиха, щайгурелъул къанагӀатги гьел рачӀун гьечӀо связалде. Аллагьас кинабго жо гӀуцӀун буго сабабазда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الصدقة تدفع البلاء وميتة السوء». ХӀакълъунго садакъаялъ балагь нахъчӀвала. Садакъаялъ чи гӀасилъун хвеялдасанги цӀунула. Ай, масалалъе, гьекъолев чи вуго, цо мехалъ гьекъон вукӀунев, цо мехалъ гьекъон вукӀунарев. Жив садакъа гьабулев вугонани, гьекъон вугеб хӀалалъ хвеялдаса гъов, гьединаб хӀалалъ жинде рухӀ босиялдасан цӀунила Аллагьас гъов. Гьединаб къагӀидаялъ абулеб буго аварагас: садакъаялъ балагь нахъчӀвала. Ва гьединго Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу, абулаанила: «بكروا بالصدقة، فإن البلاء لا يتخطى الصدقة». Нуж гӀедегӀе садакъа гьабизе. Хасго гьединаб цинги питнаби, балагьал тӀаде рачӀинехъин цинги божи бугеб заманалъ, нужеца гӀедегӀин гьабе садакъа гьабизе, хӀакълъунго гьеб балагь садакъа тӀасан галабиги тӀамун бачӀунарила абун. Садакъа тӀасан галабиги тӀамун бачӀунарила гьеб балагь, садакъа гьабизе гӀедегӀин гьабила абулаанила гъос. Гьединго гьеб гӀолохъабазе хитӀаб буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Мун эркенлъиялда, рахӀаталда вугеб заманалъ, дуда Аллагь ракӀалде щва. Дуде къварилъи бачӀараб заманалъ, балагь бачӀараб заманалъ, мунги щвела Аллагьасда ракӀалде. Гьаб хабар гьезухъе щвей-щвей дида лъаларо. Щванани, жидецаго гьабе садакъа, балагь нахъчӀвай, хӀадисазда аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, амма гьезухъе хабар щвечӀонани, рокъор ругел эбел-эмен, рокъор ругел лъади, вацал, гьел чагӀи тӀад руссун рокъор рачӀинегӀангӀаги, цо барахщичӀого садакъа гьабе гьездасан ниятги гьабун. Иншаллагь, сабаблъун букӀине гьеб балагь нахъчӀваялъе. Ва гьединго хас гьабун эбел-инсудеги гьезул хитӀаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن». Лъабго дугӀа буго жиб къабулаб щаклъи гьечӀого. Гьел лъабго дугӀа рехсолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа. Аллагьас хабар лъикӀ рагӀаги. Аллагьас рагъ хехго лъугӀизе хъван батайги, сах-саламат киналго ватӀанде тӀаде руссинеги хъван батайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.